Afternoon, bekkunore. Ecche mui je ekkan important judgment ecche Guwahati High Court-ottun 21 tarik June majot, almost 1 sapta agedi, je Mizoramor je Chakma chatro higher technical education-ot access no pebak, siyan confirm gurinei je High Court-e judgment diye, se judgment-ano ugure ecche mui presentation guribatte jangor. Ei presentation-anot mui hodokkani hoda hobar sem. First of all, olode amattun bujo puribo ei ST rule-an hi. Second, mui je jinissan buji dibar sem, siyan olode je 2023 ei bajot je judgment-an icche, siyanor implication-an Mizoram Chakmaunotte hi, ar goda pittimit je Chakma jat agi, siyanotte hi. Tisra, mui je jinissan explain guri dibar sem, siyanotte honna responsible. Last, mui je point-o hobar sem, siyan olode ami ei je situation-an age, ei amar biruddhe judgment jiyegoi, se situation-anot hene Chakmaune tumi mottun besi hobor po, siyan olode Mizoramot Chakmaunor je obosta ba Mizo Chakma relationship hono ikkettun duri noi, siyan British period-ottun duri soli ejer. Dibe community hai hure ek somare tale bibhinno dhoronor conflict sristi oi. Te Chakma ar Mizounor moddhe je ekkan oitihasik dondwo, siyan hono nuo jinis noi. Chakmaunor situation, jekkettun duri Mizoraman ekkan separate state oye, jekkettun duri Mizorame tar state-ona poredi executive, legislative ebong judicial power-ani peye 1986-ot, sekkettun duri hi nang hoi situation-an deteriorate gorer, haron tara adot executive, legislative ebong judicial power-ani. Te se power-anottun ekkan ongso hisebe tara 99-o ekkan hi nang hoi, je higher technical education rule age. At that point of time, bana Mizoram-o moddhe porikka dena seat pebatte ekkan rule anyon. Te subsequently tumi hobor po, India-t balokkani technical course-ot ikke all India level-ot exam oi. Te not only under the state government of Mizoram. Te 2014-ot ek jak jekke Chakma puosa nursing-ot bhorti oyon, sekke protest jekke utte, 2015-ot tara state-ot je technical education examination-or rule age, siyen change gojjon, ebong bek seat-ani, almost, you know, 96 percent of the seat, more or less, tara je Zo ethnic community, mane Mizo-unotte reserve goriyon, ar je remaining seat-ani age, 4% Chakma-unotte, 1% general category-tte thoyon. Te sei rule-an jekke ecche, jehetu Chakma puo jodi 4%-ottun bej pan, tara still admission no pebak, siyanotte hi nang hoi challenge gora oye, Mizoram Chakma Student Union-e challenge gojje, ebong Mizoram Chakma Student Union challenge gurinei Guwahati High Court-e se rule-an stay guri diye, se rule-an stay guri danar poredi 24 tarik, 6 mas 2015-ot, ses porjonto se rule-an jekke stay oye, Mizoram government-e jekke hobor peye tara ari jebakkoi, se rule-an tara withdraw gollak. Once again, 2016-ot se rule-an anilak. Te 2016-ot jekke rule-an anyon, siyen once again basically bana Zo ar non-Zo sobdobo change guri gurai, almost verbatim je 2015-or rule-lo anyon, siyen ragiyon. Te siyenotte tara ami jekke legally challenge gojji Mizoram Chakma Student Union-or toropottun, siyen 2019-ot hi nang hoi ses oye ebong judgment-an Chakma-unor favor-e ecche. 2016-or je rule-lo ecche, se rule-loyo Guwahati High Court-e stay guri de. Te it means 2015 ebong 2016-or je rule-lo, je ST rule-lo hi nang hoi Mizoram government-e anye, siyeni Guwahati High Court-e stay guri de. 2021, once again, basically ekka guri indi, ekka guri undi tweak gurinei guri rule-lo anye, hintu iyan ekkan disastrous consequence ei jiyegoi. Siyan olode je 2021-or rule-lo age, agedi je Chakma-unore 4% don, se 4%-or poribotte ikke je 2021 rule-lo anyon, siyot bana 1% Chakma-unotte, non-Zo-unotte hi nang hoi reserve guri don. Te non-Zo bolte olode tara jiyen mean goron, siyan olode Chakma ar Bru-un, Rengi-un. Te siyanor effect-an hi? Siyanor effect-an olode effectively je scheduled tribe ijebe Chakma-un agon. Te se scheduled tribe status-an hi nang hoi je Mizo-unor age, Chakma-unor age, Bru-unor age, equal footing-e ar hi nang hoi Chakma-une pedak noi ar. Te it basically means je 2021 rule-lo age, Mizoramor je Chakma-un agon, tarar je constitutional je ekkan scheduled tribe status age, se scheduled tribe status-an education-or khetre one stroke-e sej guri di. Ebong Chakma-unor je condition at this point of time, Mizoramot je sorkari officer posted oi agon doi, tarar loi hinamai soman de, 1%. Te basically Chakma-une je jinissan hodak sa, Mizoramot ami ST certificate-tan education-or khetre Mizoramot higher technical education-otte use guri pattong na. Te ikke olode information technology jug. Se jagat ami hono technical education pedong noi, information technology, artificial intelligence-or jug ikke. Te se jagat Chakma-une nursing hoite doctory, engineering, jotokkani higher technical, agri BSc, jekkani higher technical education age, siyenit pedak noi. Te jar phole eikan je situation-an age, siyan olode Mizoramor Chakma-un actually general candidate, Mizoramot thiye general candidate oi jeyon to. Ei je petition-an file gojjon Mizoram Chakma Student Union-e, once again 2021-ot hinamai file gojjon, 2021-ot file gurinei guri siyanor judgment 23rd, 23 je judgment-an jiyan age, 21 tarik ecche, se judgment-an mui hinamai tuli dong, ebong MCSU-r je petition-an age, siyano tuli dong, jate hinamai hi hobo, Mizoram government-e hi response gojje, Mizoram-o iyen tuli no dong, hintu hinamai MCSU hi reply gojje, siyen tuli dong. Jate hille ekkan question no eje para guri, ekkan mispropaganda no oi para guri, bile hodani Suhas Chakma jeni present gojje, bana hinamai order-anor bittite, siyen na. Moi do entire file-o age, ebong from day one mui ei jinissan closely follow gorongor. Siyanor karonan olode 2019-ot je judgment-an ecche Supreme Court-ottun, appeal gora oye Guwahati High Court-o judgment. Siyan petition-anor draft-o mui gojjong, hearing-ot mui nijei follow up gojjong, Guwahatit bar bar jeyong, mui oi nije Supreme Court-ot caveat petition danlong jate Mizoram government-e hinamai challenge gurinei guri SLP file guri no pare para. Te I feel iyen hinamai mor ekkan hi hobo ownership age, iyen ugure mor expertise age, mui iyen in toto mui study gojjong. Ebong as Chakma, as a human rights defender, je discrimination-or mor se responsibility-an age. Hintu hille jate no hon para, ei mui je presentation-an dongor, siyan bana hinamai judgment-or bittite siyan bek paper-ani hinamai puri purai mui se presentation-an. Te ikke je judgment-an ecche je 2015, 2016-or rule-o hoda holung, 2019-or judgment jiyan sub classification prohibit guri de siyan hoda holung, ebong Mizoram government-e nuo je order-an anye, 2021-ot rule-an anye, siyan ugure je judgment-an ecche, se judgment-anot hi hoyede? Se judgment-anot hoyede, olode simple hoda, 2021-ot December-ot je Mizoram Chakma Student Union-e petition-an file gojje, se petition-an ba se agede 2019-or je judgment-an ecche, amar favor-e, jiyan whole and sole argument 2021 application-anot, siyan based olode Supreme Court-or ekkan judgment, EB Chennaiah case-anot, three member bench. Se bench-ani hoyede sub classification of the scheduled tribe, haron guri no pare, haron olode simple, scheduled tribe-un as a group composite, siyot kono Mizo, Naga, Chakma gurinei alada guri no pare. Ekkan olode siyan. Te senotte hinamai hi hobo, je judgment-an age, se EB Chennaiah judgment-or bittite. Te tarar contention, Mizoram-or contention olode je Government of Punjab aro Devinder Singh je judgment-an age, five bench constitutional bench-ot, siyan olode hinamai sub classification-an in certain circumstances guri pare. Te siyan thik na bethik, ei je diyen constitutional bench-or je judgment age, se constitutional bench-or judgment-an noi jana porjonto, haron se je Devinder Singh-o case-an ar EB Chennaiah case-an more or less, Devinder Singh-o case-an jehetu ekkan larger bench-ot hinamai padi dibatte Supreme Court-e hinamai 2020-t hinamai judgment diye. Te sei judgment-an noi jana porjonto ei je STE rule jiyan age, siyan challenge guri nw High Court-or pokke bichar jana sombhob noi. Te High Court-e je hodan hoye, siyan olode State of Punjab versus je Devinder Singh jiyan age, siyan decide nw ona porjonto tara adjudicate nw guribak, ebong judi hono ekkan issue se pore diye jede oi, sekkete High Court-ot jibakke. Te it means je petition-an 21-an dallon, 2021-an MCSU dalle, inle jiyan judgment olo. Se petition-an jabottri Supreme Court-ot decide noi, tabottri High Court-e hono adjudicate nw guribo. It means STE rules 2021 jiyan age, siyan olode bolobot thebo, Chakma-une only 1% pebak. Jodi 100 Mizoramot seat thai, 99% ba 98% onno manuchune pebak, iggo Chakma pebak. Siyan olode judgment, it means tomar condition as a Chakma, sidu je hinamai hoito 500, 1000 ba sittun hom je central government-or sorkari officer agon do, ba hoi 1000 saga noi, siun noi soman olakke or Mizoramor hinamai Chakma. Siyan olode access to education, employment do mui no hom, haron siyan out of topic. Basically, general candidate tumi oi gela go. Te ki second question olode Supreme Court-ot se judgment-an homole. Te Supreme Court-ot mui je jinissan siyong, siyan olode October je last year elo. Almost hinamai hi about 488, 487-an hinamai constitutional bench-or matter age. Te constitutional bench-or matter-ani hear gotte bohut somoy lage ebong se priority ugure nirbhor gore. Ikke je speed-e jar ba age je speed-e jiye, se speed-e jodi jai de oi, it may take 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Te basically STE rule-o semi permanent oi gelo. Te Mizoramot jigun Chakma puo sa ago, hi hojone jodi hinamai technical education, doctory, engineer, nursing, agri BSc, forestry, jedokkani course tumi guribatte chesta goro, Mizoram-o quota-tte tumi peda noi, tumi all India level-o quota-t moton pa puribo, ebong all India hinamai jodi compete gorede oi, sale ikke je hinamai 10 crore je schedule tribe population agon, siune tumi compete guri heba. Age jeda Mizo-unnoi bana compete gotta, je Mizoramot je 10 lakh hinamai plus ba 10 lakhor moddhe moto je hinamai Mizo population agon, siunnoi compete gotta. Te ikke je jinissan guri peba siyan olode 10 koti schedule tribe-oi compete guri heba, haron Mizoramot bana tomar 1% category iye pebakke, ebong tara siyen dole dale enforce gore. Te it basically means Chakma-un higher technical education-or khetre puro absolutely denied. Hoyto siyen hinamai ikke bana fauji amol noi, siyen nadino amol porjonto ei jebogoi iyen tare. Te ikko jat je somoyot manuchune artificial intelligence-oi hinamai deal gotton, sigodon sagori pebatte. Siyot jodi basic nursery, basic agri BSc jodi education no pande oi, Chakma-un do hinamai sajo gelakkoi. Othoso goda pittimiyanot hinamai huoi de, Mizoramot ikko Chakma Autonomous District Council age, Sixth Schedule. Te beyond Sixth Schedule do hissu nei. Te beyond Sixth Schedule hinamai jodi hissu no thai de oi, Mizoramot Chakma-unor schedule tribe hisebe je educational reservation age, siyen sej. Ar education no pele tui employment pede noi. Te basically ekkan je sisti age, ondhokar je jinissan sisti age employment-or khetre, siyen oi jebogoi. Manuchune hoyto BA poribak, MA poribak, tumi nije hobor pao BA porle, MA porle hi pai? Ajkal engineering porinei sagori no pai. Te senotte higher technical education pana bohut hinamai muskil oi jiyegoi. Siyen obviously goda Chakma jattotte sej. Te ikke je question-an age, se question-an olode ei je situation-an icche, iyot hi bana judge-unor opinion-an matter gore, na amar hinamai hodokkani mistake age? Mizoram Chakma Student Union, jibe hinamai lead organization hisebe, tarar hi mistake age? First of all, mui je jinissan hongor, se jinissan olode simple. Ei petition-anot from day one, jinjettun dhuri tara hinamai plan gojjon, sinjettun dhuri mistake age. Te se mistake-ani ikke hinamai mui ek ekkan guri hinamai mui tuli dhuribar se. First of all, je 2021 rule ecche, se 2021 rule-o hi? 2021 rule-o olode once again, sub-classification of Scheduled Tribe. Sub-classification of Scheduled Tribe, jiyen 2019 judgment-e prohibit gojje, bar gojje, mane mana guri di. First-e tumi jodi sode oi, petition-an hi gorana uchit age? Petition-an hono ekkan nuo jinis noi, je ekkan nuo writ petition dali ne dali, fresh adjudicate guri. Ei case-an jiyen elo application-an, jiyen 2021-ot hinamai file gojjon. Siyen olode je legal field-ot jurisprudence-ot ekkan particular issue age ba aspect age, siyen olode res judicata. Siyen olode Greek word. Res olode matter, judicata olode decided. Je matter-an already decide gora oye, siyenotte relitigation gora no oi para, ekkan application dali para, jate first je order-an icche High Court-o, siyanor sanctity-an hinamai bojai ragei pare para, ebong je ekkan je ekkan hinamai judiciary order de, se order an sanctity an bojai ragei ne jate judiciary re hinamai hi hobo, mock gora no oi para. Te siyan application gorana uchit olode res judicata. Hondikke res judicata? Bile 2021 je rule anyon, once again tara mane sub classify gojjon ST unore, jiyen already 2019-ot, 2016 rule-ot je judgment an ecche, siyanor basis-e tara hinamai hi hobo aro gojjon. Te se petition an jodi move gora odo, te sale je application an age ba petition age very restricted. Iyen hi res judicata oi na onno jinis oi? Te res judicata ole tui onno hono fresh element ani nuaribi. Hintu siyan nogori nogori MCSU hi gojje ba tarar jiune opinion don, siyune gojje de olode ekkan nuo ekkan fresh petition file gojje. Te tumi petition an poriso, goda petition an, jedok page do sat, hinamai 42 page di something, tumi poriso. Hono jaga iggo shobdo age res judicata? Tara doge nole first time, mui hoyekdin agedi huyong, ikke second time sunodonde res judicata hi. Res judicata ore Supreme Court-or hi judgment age tara siyeni hoi nw paron. Te petition an jekke draft gojjon, se petition an itself golot. Te jar phole tui jehetu fresh petition file gojjoj, ei je Davinder Singh judgment, omuk judgment, somuk judgment, tui relitigate gojjocchi. Te tui fresh litigate gojjocchi. Te jar phole jar jedokkani judgment age, siyeni bekkune ani pajjo. Siyan olode first mistake. Ebong siyan olode fatal mistake. Haron already decide oye iyano ugure, je sub classification age. Te tui aro siyano ugure hinamai jotte. Te jodi res judicata shobdo bo iyo no bujode oi, ekkan jinis do hinamai jiune file gojjon se jinissan bujo. 1996-ot Supreme Court-e Chakma unore hinamai citizenship dibatte hinamai judgment. Te jekke se judgment an implement no oi, Citizenship Rights Committee-e first-e contempt petition move gojje. Contempt petition move no guri, gurine guri siyan jekke admit no oi, te Supreme Court-e Justice Balakrishnan-e suggest gojje de, bile tumi aro writ petition dalo for implementation of the 1996 judgment. Te senotte siyanottun at least ekkan jinis sigibar age je you are not seeking fresh litigation. Te writ petition dali dali tumi fresh litigation iye gojjo. First olode the prayer itself is galat. Hono hitte res judicata-r prayer hinamai diya no oi. Ek olode siyan. In fact, me jekke Jagdish Chakma hino phone gojje, me, tarar meeting-or aidi, honduk guri iye guribak. Mui jekke hinamai consult gojjong, mo ukilun do, ebong mor jiyan opinion dilo, iyan do already decided, hitte second time decide gora pore. Siyan olode first. Second, selection of the hinamai place for filing of the petition. Hon budna buddi diye ei je Aizawl bench-ot jene je hinamai writ petition file gorana. Te siyan olode same principle, jiyottun eje, siyan olode mane jehetu iyan ekkan fresh writ petition, Guwahati High Court-e usually Aizawl-o matter-ani sidu ferot padede, so we will file it before the hinamai Aizawl bench. Te Aizawl bench-ot tumi hobor po station judge hubun than, hare de oi. Te se Aizawl bench-ot tumi file guri de birat ekkan mistake oi jiyegoi. After all, jodi 2019-o judgment-an tumi jodi seda, se judgment-an honna di? Se judgment-an dede olode Guwahati High Court-o Chief Justice. Te basically ei petition-an do hinamai tai dui jana uchit olode. Why do you go to another bench, jibe toledi? Te Aizawl-ot jene je puro hinamai sej oi gelakkoi. Te sej onei oi, ses porjonto aro ekkan petition dalila Monita Dewan Chakma. Te Monita Dewan Chakma case-an jekke sidu file oye, jekke matter-ani same olo, MCSU-o case-an hinamai Monita Dewan-o case-anor pijedi hinamai lagei dila. Te siyot hi effect-an oye? Effect-an olode Monita Dewan Chakma je petition-an gojje, siyan olode individual writ petition. Te edok gun rank peye, tare admission dena oi, te senotte aggrieved, te file gojje ta individual case-anotte. Even though she challenge hinamai hi hobo, ST Rules 2021. Whereas MCSU petition an olode hi nang hoi tara personally aggrieved noi, as a community aggrieved. Te tara jiyan gojjon siyan olode public interest litigation file gojjon. Te siyanor effect an hi? Siyanor effect an olode Guwahati High Court ot je rule an age at this point of time, siyan olode public interest litigation ani bana Chief Justice or court e hear gorede. Haron public interest litigation ani onek politics, public policy, public interest involve gore. Te senotte sini Chief Justice bekkani hear gore. Te ikke question an olode te MCSU petition an hitte hi nang hoi hi hobo Chief Justice bench e hear no gorinei aro ekko bench e hear gojje. Siyanor karon an olode MCSU je petition an age, siyan Monitya Dewan or individual case anor picchedi lageye. Se picchedi laganar pholedi senotte Chief Justice bench ot registry e no padai de. Te jara court case ani follow goror, tumi nije hobor po, Arunachalottun iggo Chakma right to food case file gojje, Indrajit Chakma. Indrajit Chakmar je right to food public interest litigation age, siyan do Chief Justice e hear gorer. Whereas MCSU petition an iye gorana, ei hi hobo, aroggo bench e, other than Chief Justice of Guwahati High Court hear gorer. Te siyot hi upai elo? Jehetu mistake an oye, te siyot ekkan tara jiyen guri pallakkun siyan olode registry idu ba Chief Justice idu ekkan petition dida, bile iyen public interest litigation. Te senotte it should be listed before the hi nang hoi Chief Justice of bench. In any case, 19 anot je judgment an age, siyan olode Chief Justice ottun ecche Guwahati High Court ot. So naturally, iyen se petition an siyot move gora olo. Te siyan move gora noi. Te senotte je place of filing of petition an, siyan ekkore disastrous consequence oi jiyegoi. Ei petition an hi gorana uchit elo? From the beginning, tara jodi res judicata r ekkan application didak, se loge jodi ekkan contempt petition didak, karon 2021 rules is in contempt of the 2019 judgment, sub classification khetre issue an sej oi gelun doi, edokkani jinis gorai no pollun. Te hi petition file guribak siyano hoi no paron, te jar phole ebong hon jagat file guribak siyano hi nang hoi hoi no paron. Hoi siyan tara gottok, tarare jiune advice dok siyan gottok. Te jar phole ikke ei obostha dagei de je Monitya Dewan Chakma case an age, siyan hi nang hoi Guwahati High Court ot, both hi nang hoi hi hobo petition ano galot, ebong je jaganot file gojjon siyano galot. Te last mui je hi nang hoi mistake an hobar sang, siyan olode mui first jekke 12 tarik November 2021 ot hearing oye, se order an do. Se order an hoite judgment porjonto bek order ani ekka puri siyode, both hi nang hoi Aizawl ot ar hi nang hoi Guwahati High Court ot je stay application age, se stay application o ugure hono judgment order pass gora oye? No, hono order pass gora no. Orally argument oleyo hono order Guwahati High Court e stay application o ugure file no gore. Othoso mui hoyong tomare 2019 ot, sorry, 2015 ot hi nang hoi jekke MCSU file gojje, sekkeyo stay peye. 2016 ot jekke hi nang hoi file gojje, sekkeyo stay peye. Ama petition an by default dismiss gurinei guri jekke restore oye, sekkeyo hi nang hoi restore gora oye. Te 2021 ot tore jodi hi nang hoi stay no don de oi, what should have you done? Se muhutte tarattun Supreme Court ot within 90 days or moddhe je Aizawl bench or je High Court or je judgment elo 12 November 2021, sekke ini gonai uchit olode bile ami 2015 ot stay peye, 2016 ot stay peye, ama petition an 2018 ot restore oye, se stay an restore gora oye, ikke amare hi nang hoi stay no der, jar phole ami suffer gori. Te Supreme Court, your lordship, tumi amare stay de. Se petition an do hiyo jone move no goron. Te senotte in a nutshell, bagiyeni hoda no. Petition an je res judicata petition, siyano hoi no paron. Petition an file guri bai di siyen je Guwahati High Court o Chief Justice bench o iye, senotte naturally ta bench o jana uchit elo, siyano no goron, jiyonne Aizawl ot. Te jekke WP writ petition an hi nang hoi hi hobo, ekjon individual or toledi tor public interest an puri jiyegoi. Siyan je High Court-ot je hi nang hoi jana uchit elo bench-o change guribatte, siyan onek somoy gora oi, siyan gora no oi. Te last-e di hi nang hoi je hongor stay application-or jiyan tara consider no oi, siyanotte tara hono hitte no jan. Goda petition-an puriso, goda reply-an puriso. In fact, grounds-an jiyan gojjon, ei je 2021 petition-an, jiyan Aizawl High Court-ot gojjon, je principal petition-an age, siyot stay application, stay hitte grant gora obo, siyan pudino ude iggo sentence nei ground-ot. Hitte ground-ot siyan nei, je 2015, 2016, 2018-ot stay diye, se basis-e amare stay deyo. Se jinissan hi nang hoi lega porjonto noi. Te judge jodi minutely no pore de oi goda paper-an, te hobor pedo noi. Ebong siyen argument-ot hi oye, let me not comment on this. Unfortunate olode siyen order-an no peniyo, je ekkan opportunity elo Supreme Court-o debar, te siyeno gora noi. Te ikke je jinissan age, te siyen olode ei obostanot hitte lungi lungi, ei obostanot olode ei je ki mistake-ani age, siyen hitte lungi. Te ikke iyenotte honna responsible? Mui jekke MCSU president name phone gojje 2021-ot, jekke hi nang hoi, after all, mui 2015-ottun dhuri bek jinissani handling guri ecchong. Te more hoyede Shyamal Bikash Chakma, jibe ama bilet ferot age, te hoyede hinamai te ekko team toyar guribo, ebong siyen hinamai mo office-ot jara hinamai ham gottak, Paritosh Chakma, Dilip Chakma, aro onnanno milinei mili tara case-an deal guribo. Mo hodan olode simple. Shyamal Bikash Chakma is a learned man. Tar expertise ebong tar PhD thesis olode Dampa Tiger Reserve. Tar expertise olode displacement-o ugure, consequence of, te hono judicial process-o ugure hinamai expert na. I am not a lawyer. Hintu on a day to day basis amattun regular case file gora pore, ebong personally mui litigation-ot prai 2 decades bektigoto case-ot hinamai litigation-ot involve ona poredi mui ukil no oleyo basic procedure-ani age hobor pang, ebong mui ei jinissan hong, law hono hinamai science noi, common sense-or bepar, interest-or bepar. I know enough law, jiyen hinamai mui bana hinamai hi hobo Chakma-unor moddhe noi. Mui television debate-ot do, even the other side, mane Supreme Court-or senior advocate-o, I can debate on the substance of all the topics hinamai hi hobo, mui je jinissan loi deal gorong. Te se expertise-an hinamai Shyamal Bikash Chakmar nei. Te whereas ikke te na na no hole bo, na hinamai tumi hi hojone hoba. Siyan olode first expert. Te second, je jinissan elo, siyan olode asole unfortunately Mizoram-o manuchunore actually Hollongi manuchunore je displace oyon se pappan hinamai pojjegidi. Mo office-ottun jibe main hinamai staff elo Mizoram-ottun Paritosh Chakma, ta biruddhe to complaint file gocchon, police-o edu, ekhono investigation age, ekhono case soler, je Hollongi scam biruddhe. Se nijor pappan dobatte jene je ekkan hinamai hi hobo narrative Mizoramot sristi gocche. Siyan olode bana Suhas Chakma no jane, amiyo jani. Te huddur tara janon, huddur ami jani, mui janong ba mo okkole janong, siyan do hinamai kichukkon agedi hoi dilung hi hi mistake oye. Te aro ekkan allegation olode hinamai manuchunore ami chance no di. Chance dena no dena proshno noi. Chance individual khetre di pare. Chance community khetre di no pare. Te icche je hinamai case-an hinamai arigela koi Guwahati High Court. Tumi jodi Supreme Court-tun relief no pode oi, jiyan hinamai is going to be very difficult. Impossible noi, very difficult. Te siyanor suffering do Chakma-une jotokkon porjonto hinamai Supreme Court decide no gore, totokkon porjonto hinamai suffer gotton. Te chance dibatte jene je hi manuchune suffer gotton. Te chance hare de? Chance se manuchunore de de, jiyenit hinamai manuchune dokkota age. Iyen do hono se jinis noi. Te ultimately Mizoramor Chakma-une hi iyen de? Mizoramor Chakma-une mone goron de mo loge jara ham gojjon siun no dokko. Ebong tumi siyen bodoi hoyto wrongly hinamai presume goro tarai neta. First of all, mui hoi dilung iggo manjo biruddhe case lakke ta pappan doibatte te goda manuchunore hinamai ekottor gurine guri atte. I also know. Mizoram Chakma-une hoi no paron. Mui hobor pang har huddur competence. Tumi mo andare ham gojjo de. Ebong je manuchunore tumi hire goro ba iye goro. Ekkan jinis hoi no parim. Siyen hinamai Kolkatat Kanchan Chakma hobor pebo, je Sishu Koruna Sanghat jibe hinamai manager. SKS-or iggo masterore nigile dibatte notice-an je draft gotte hoi din lakke ebong mui hi hi input jibiyong tumi hobor po. Te tomar competence Chakma-une hobor no peleyo, at least mui do hobor pang tumi huddur jano. Bohut manuj hala hut gurinei guri hinamai court-ot appear on toi. Tumi Tis Hazari jele hinamai somadege digiba hinamai huddurgun manuj agon. Te that doesn't mean bekkunor bek jinissan ugure expertise age. Te senotte je jinissan oye, se jinissan olode Mizoramor manuchune effectively victim oyonde olode ek dagi manye nijor reputation-an banebatte, nijor pappan doribatte, nijor leadership hinamai degebatte, ei je STE case-an age siyan tara risk-ot loi gojjon, te siyanor bhuktobogi bana Mizoram Chakma-un noi. Ami jodi Chakma jat hijebe bichej guri de oi, Chakma nationalism-o hoda hoi de oi, jiyot bek manuchune hon, se jinis, se jaganot ami hinamai, olonge hinamai, bekkun bhuktobogi. Ei decision-an ulle dede hinamai bohut somoy lagibo. Ebong tumi aro ekbar puri siyo, Article 342 of the Constitution of India, subsequently hi amendment icche sini siyo. Te petition, entire petition tumi olo just bana 2019 judgment-or basis jiyote, subsequent je legal development olo, subsequent je amendment icche, se jinisani hinamai touch gorano. Chakma-unor hinamai je jinisani age, specially poun, jiun, aro ta bammaun, mone hotte hinamai hi hobo, siun, hoyekko manye jiune tarar somajjebo Hollongi scam-ot jorito oi pojje, sibere bajebatte. Mone hotte goda manuchunore hinamai jimmi guri thoyo. Jimmi guri thonar poredi jar pore hi hojone hoda no, ebong hi hojone madi no obo. In fact, hinamai hi hobo, ei je jug jug dhuri dhuri je bojor tiye je Chakma poune hinamai deny gora hebak, siyano ore debate-an digile digi pai. Te ikke actually Bharotot ami Chakmaune ekkan birat crisis face gori. Se crisis-an olode amar moddhe jara sikkito hole, jiune dostokot guri jani, amar conscience-ani jador khetre mori jiyegoi. Ami jado hoda hoi, hintu ami sothik jinissan hinamai appreciate guri no pari. Te goda jatto Bharotot jiun agon, hilimili oi age. Te se jinissan hinamai Arunachalot noi, Mizoramot noi, Tripurat noi, bek jagat mone hotte hinamai hi hobo, amar moddhe golot podot jana, jedok bhul gotto sa, se manuccho judi bhul guri thadi oi, sibere jehetu ama manuj Chakmaun egottor tha puribo, te senotte hinamai hi hobo, sibere map dena, sibere somajot gori tulana, sibe te mone ole Hollongit tenga mari hok, mone ole somajot onno hinamai hi hobo, duj gorok, se jinissan. Ar jara sikkito, tarai besi ami se jinissani oppose guri. Ar amar moddhe do bohut lawyer nigildon, bohut jone law-o polle hinamai simple jinissan buji. Ami nijore nije edok hinamai hi hobo pondit mone guri, mone hoide hinamai hi hobo ami bek jinissani buji. Te jar phole somaj judi seidi oi, educated somaj jiune hon, jiune ekka ekka Ingreji jani, jiune sign mari jani, amar je overall approach-an age somajor khetre sangadik harap. Je sangadik harap no odo, iyan ore dibe dolun, sangadik harap no odo, hubon gom, hubon banye se jinissan. Ultimately hi? Ultimately olode duj gojjebo judi mo adamottun ejede oi, sale mui sibere defend gorim, mone ole jatto sajok. Sei case-an Mizoramot MCSU je petition-an age, siyen oye, te siyenotte goda hinamai hi hobo, bhuktobogi olode hinamai hi hobo, jat. Iyot degongor hinamai bibhinno dhoronor question icche. Ekkan question olode Nilendra Thaniyattun, Nilodattun hinamai legal option hi age. Legal option iyeni publicly question gorana uchit. Mui no gurim siyen. Siyen tara hobor pan, tara legal team age, mui judi honge oi, hobakke hena pondit kolar. I am not going to give that legal opinion. Siyen hole hinamai aro hinamai somosse sristi obo. Ultimately somosse iyan obo. Somosse iyan gori de, ami mone gori de, copy guri sanile, copy guri gurai, thik guri gurai, grammar-an thik guri parle, sibe lawyer oi, sibe author oi, sibe bek kisi oi. Hindi di ekkan hoda age. नकल करने के लिए अकल चाहिए। Te siyen je hubot hon jagat apply guriba, siyen jodi hobor no pai de ei obosta oi. Te senotte, I am very clear, unfortunate ei je jinissan oye, je judgment-an hinamai 2019-ot anye, se jinissan sej oi jiyegoi, oneke hobak, ene hinamai e hodani hitte honagi. Se manuchunno do hona e hoda hona uchit. Karon tarattun nijottun hono conscience nei, tara nije nijotte stand up guri no paron, somajotte stand up guri no paron. Taratte olode ek somaran thana mane olode duj golle se dujchan dega no dena, jate siyan ami correct guri pari para. Dujchan oye uju oi oi guri jok. Te ei je attitude-an age Chakmaunor, te siyane hinamai hi hobo, amare hinamai dongso gore. Te siyan Arunachalor khetre ok, ba Mizoramor khetre ok, ba onnanno jagat ok, ei je trend-an jodi thai di oi, sale amar obosta aro besi hinamai harap obo. Te unfortunate, po lok ji lok, hinamai hi hobo, jara Mizoramot higher studies goror, icche ei judgment-an icche, dole dale pojjo aro, jate hinamai all India level-ot hinamai compete guri pare para. All India level-ot hinamai hi hobo, compete jodi goron de oi, guribar iye thai de oi, hinamai sekke de hinamai ST sujogkan peba. Otherwise, within Mizoram, it is going to be very difficult. Ebong bagi manuchunore chinte gorana uchit. Iyan hona icche jara bhotti obak agami 5 bojoror hinamai agedi bhotti obak se jinissan noi. Jodi iyan thik bhabe buja no jai, Davinder Singh-or case-an hi, ei case-an hi, bibhinno je elements-ani age, siyani jodi buja no jai, or na Mizoramot Chakmaun ST hisabe state-ot at least, hinamai consider no oba, se jinissan. Te siyanotte hinamai hi hobo, ami, we try our best. Te jehetu addanottun hinamai haror pap do porer, te siyanor papor phol hinamai hi hobo, ami as a jat hinamai bekkune ei hi hobo, bori pebong. Te huddur competent, huddur hi, te se jinissani mui jiyeni initially hoyong, siyeni tumi bujile hinamai hobor peba. Already Guwahati je icche, siyeni proof mui jiyeni hongor, siyeni correct. And unfortunate je hinamai hi hobo, court-or monitoring hono hinamai bana hearing-o dinne jana nai. Siyen jodi odo do sale bek case-ani hinamai je hono jone deal guri pallak. Te ei consequence-an Chakmaune suffer guriba as a jat 21st century. Iyen hune oye hinamai sejjollo. Thank you.